Tulliani bingomik eqquiguma pisiassara pisiarissavara. Tulliani bingomik eqquiguma illoqarfik alakkassavara. Tulliani bingomik eqquiguma taarsigassara taarsissavara. Aatsaarpiaq tusaavarput rappertartoq taalliortorlu John Olsen, taalliortut nalliuttorsiualaarneranni taalliami ilaannik atuaasoq. Novembarip 12-ianni 13-ianni 14-iannilu siullermeertumik kalaallit qallunaallu taalliortut nalliuttorsiualaarput. Tamanna Katuami ingerlanneqarpoq. Najuukkiartortusi tamassi, qujanarsuaq aggersinnaagassi. Jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen hertil. Tassa taalliornikkut nalliuttorsiualaarneq ullut pingajussaat ingerlasimasaq naggasinnialerparput. Ulluni pingasuni pisorpassuusimapput. Kalaallit Atuakkiortut sinnerlugit aaqqissuisorisimavarput Jessie Kleemann, aajuna, isaatilaariartigu. Qujanarsuaq manna tikillugu suliarmi. Jessie nammineq annertunerusumik isaatitassaanngikkaluarpoq kisianni aamma taalliortutta ilagivaat aamma allarpassuarnik qalipakkanik titartakkanik aamma suliaqartuuvoq. Jessielu quttavigaarput Kalaallit Atuakkiortuninngaanniit taamarsuaq sullissinnaasimammatsigut. Taalliortut suliaminnik atuaasaqattaarput. Taalliortut nutaqqat taalliortullu ilikkarnerit peqataapput. Katerisimaarneq Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffiata aaqqissuussaraa. Naapeqatigiinneq siulliuvoq pilersaarutaavorlu nangeqattaalernissaa. Oqaatigisariaqarpoq ilinniartitsisunngorniartik ilinniartut taalliornermillu aallutaqartut atuakkiortumit Hans Anton Lyngemit sungiusarneqartut peqataammata. Taakkualu suliaminnik atuasut tusaqqaassavagut. Qallunaat taalliortut peqataasut soqutiginaraluaqisut uani aallakaatitami peqataassanngillat. Tassami una aallakaatitaq kalaallisut oqaasilinnut naatsorsuussaammat. Qallunaallit taalliortorpassuaqarput pissanganartunik pikkorissunik qaffasissorsuarnillu. Maannali kalaallit sammigallassavagut. Taalliorneq anersaakkut pinngortitsineruvoq. Taalliorneq eqqarsaatinik anitsineruvoq. Aamma taalliorneq oqariartuuteqarpoq. Aammalu taalliat atuarneqarunik, imaluunniit tusarneqarunik. Taakkua tusartunik qanorluunniit iliuuseqarfigineqarsinnaapput. Paamiuni palasi palassiata pujoorfiata papalutsitsisarpallaarnera Paamiormiut paggissutiginngujoorpaluppaat. Naalakkersuisullu naalagaata naalakkiutigaa naalagiartarneq nalliuttuni nallilersuni naammaginartumi naammassineqassasut. Ajoqutaasut ajorunnaarsinneqarsinnaanngimmat ajoqi ajoqersukkani aggeqquaa ajoqutaagooq ajorunnaarseqqullugu. Massa makku maalaartut massuasortaat maqaaserpalulerput massamigooq matta mamarmat. Inuiaat kalaallit tamarmik taalliortuupput. Ilai pitsaanerusumik, ilai nuannersumik, ilai alianartumik, ilai pissarsiffiusumik, ilai qaangiinnakannersinnaasumik erniinnaq, ilaallu aamma allarporujussuarnik sorujussuarnik kinguneqarsinnaasumik. Erinneraangamik ilaanni aamma sualulluinnartarput. Aqaatininngaanniilli kalaallit taalliortuupput. Ammalisaa, quujorisaa, uqaqa, uqaqaqqaa. Ajamali i, nuliali i, kilaagaasartortuai, kilattortuerai. Aivaqqaatalia, aiva, wikkilali, tikkilali, qileqqaanga, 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 tia annittuaqqaq, quaqqaq, piaqqaq, qitsinngua. Naggataa, kujataa. Qaqqassuit tikikkiartortillugit, ilisarnarsiartorneri takoqqillugit, ilukkut misigissuseq soorlu annertusiartortartoq. Imarsuaq tarajornialaaq sikorsuillu nilliataarneri timikkut misigisinnaallugit, silalumi allanngorlattaartarpoq. Angalaarluni nunannguaq, qorsooqqialaaq nunasunnilluni, tipigikkaangami tassalumi eqqissiallannartarnermi. Qaqqani kuussuit kuunnguillumi kusassaataasarnermillu soorlu qiviarsaaginnartartut naasullumi qalipaatigissorpassuit. Qulequtaqanngilaq aamma. Qalipaasisarlutit iseruit qalipaatit sorliit saqqummiutissagaluarpigit. Ajoraluartumik ilimagaakka qernertoq qasertorlu. Isitimmi takoreernikuuakka isiginerisa tuttarneri qalipaatigippallaanngitsut. Sunamiuna piumasaraajuk? Sunaana aqqusaaqqaasagiga? Suli ajornerusoq. Sulilu nillernerusoq. Oqaatsitit iliuutsitillu misiginikuusakka nilattut nillertigisutut assannik tigummivakka. Isiginngitsutit tusaanngitsutillu misiginikuuara. Sulimi taanna ajorneruvoq. Innami nilleqisumi ataqqalaartutut misiginarpoq paariniarnermi assaat aanaalerlutik. Taamatut inissisimanikka kisissaanngillat nakkarnissamut qanittuaraasarsimaneq. Ataatarput. Asannittuarsimasutit qitornarnut pilersuiuarsimasutillu peroriartortunut. Tikkuussinerit amerlasuut ilinniit uannut aammalumi qatanngutinnut maannakkut qujassutissaapput. Qasusuillutit suliuarsimanerit puigugaanngilaq uanni tuniserusuttutit ataataq. Taamak iliorneq siumut isigaluni pinerusoq maanna paasilerpara. Qujassutissaraakkalu tunniussatit qitornamut peroriartortumut. Qanorluunniit iliorsimaguma ilinnut nuanniitsunik. Utoqqatsissutiga tiguuk saammaateqqugama iliuutsinnik. Asannittuarsimanerit qarsupinneqanngimmat ila uanni qularinngilaralu ilanni. Qaqugu nunamut matugaaleruit sarsuajumaarmata iliuutsitit qulliit nakkaanerini. Qujassutigiumaqigakku asanninneq uannut tunniuttakkat. Ateqarpoq Marluliaq. Sikummat qiianarsisimavoq. Ullaaq kusanartoq nillermik akuneqarmat imeq ilusiitsoq qalliikkut qiperugaavoq. Anersaap iluani silaannanimmat unitsitaavoq. Kuummik pilersuisoq qangami sumiginnaavoq. Ujarak nikinnaveersimavoq. Ukioq uninngaarfiusoq kunimmik tunineqarmat sioraq asseqaqisoq ilukkut mattusigaavoq. Nukik pigineqartoq anisinnaajunnaarmat parnaarussaavoq. Inuunermik tunioraasoq kiisami killiliivoq. Silaannaq qalipaatigissoq isigiuk. Isivit kusanassusaanik peqarnerusoq naliliimmat pujoq qangattalersoq ilukkut agiaavoq. Pissaaneq ilunniittoq attortinnangaarmat aninngersaavoq. Misigissutsinik tasiuisoq qangami ikiliivoq. Anori sakkortooq qulangiivoq. Pullartaq ilunniittoq asoriasoq attorneqarmat naqitsineq oqimaaqisoq qaratsannut ingerlavoq. Silaqassuseq inunnguuserisaq tamarmi tigusaavoq. Qullermik ikumatitsisoq tassami sequmigaavoq. Isigisaq puigunaatsoq unissimavoq. Sarfaq angalaartoq aseqqukunik nassataqangaarmat atuagaq nammattakkanniittoq sileqisoq quppigaavoq. Nipi ersareqisoq tamaginnut qinnguisutut tusarliivoq. Inummik pingaarutilimmik kiisami ilisarititsivoq. Anorlertillugu tusaaneqarsinnaavoq. Seqinnertillugu assilineqarsinnaavoq. Siallertillugu imerneqarsinnaavoq. Qulisimatillugu takusarneqarsinnaavoq. Uninngatilluguli ujarneqarsinnaavoq. Atia, aputitut mianernartigaatit. Aputitut mianernartigaatit, qaqqorik qillalaaq. Mingoqanngitsoq, ilusitit killeqanngitsut, sunniuteqaqisut. Erlinnaqaat mianernaqaat. Inuugavit misigisat pigaatit, naqqanit kissalaaq. Periutsit killeqanngitsut sunniuteqaqisut. Erlinnaqaat mianernaqaat. Tullia qulequtaa naasoq. Naasoq kusanaqisoq qaqugukkut naajuartoq. Ukiup issinnera qaangerlugu upernassami nutaaliortoq. Nuna naasoqanngitsoq piitsooqisoq tujorminartoq qalipaateqanngitsoq. Naasup inuunera tarrarsortippagu ukioq qaangerlugu. Upernaaq naajoqarfigalugu taava inuuneq ajugaaffiussavoq. Tassa illit naasoq, misilitat, misigisat qalipaateqaqisut. Inuit sunnertiffigaat, inuit siunnerfigaat, asavagit nalunngilat, kisiat una tusassagit sunniuteqarit, tullit asagut, ukiup takinera qaangeruk, aasaq kialaaq ungasimmat. Eqqaamajuk naasutut innerit. Eqqaamajuk naasutut inuugavit asavagit. Aamma qulequtaqanngilaq. Qimmit angalaaginnartut, tulukkat eqqaavissiortut, qitsuit unnuarsiortut, uukkat anartuumasut, peqatigiiffiit amerliartortut, pinguinnarmik ataqqatartut, sulisut akissarsialutsitaasut, inupiluit tillinniartut, meerapalaat naalanngitsut, paarineqanngitsut tarfiinnartut, angajoqqaat aalakkuttut, aqagutaarnermut siniinnalernikut. Qallunaat ulapputtut, Bulgariamiut nipilersortut, Thailandimiut nerisassiortut, nunap inuiisusiaalertut. Iikkat allattuiffigineqarnikut, igalaat aserorterneqarnikut, illoqarfimmut qitigiartut, Nuussuarmut nangikkiartut. Qulitsinni aalakoortut, sanilitsinni immiaaraarniartut, aqqusernup sinaani artulernikut, anartarfimmi nikorfammoortut. Piniartut, piniaraluartut, nakkutilliisunit tigusaasut, naalagaaffimmut akiliisitaasut, pisaminnik arsaagaasut. Pissanganarmi uffa ilisimallugu. Pissanganartorujussuuvoq. Tamanna atuaaniarluni ilaaqqorsi. Tassa uanga allanneq nuannarisorujussuuara taavalu eqqarsarneq angalaniarsarinerlu aallaavigalugit allanniartarpunga. Soorunami tamavimmik kiffaanngissuseqarpunga. Taava una naapitsinerit, ilaanni naapitsinertut. Allataavoq. Seqernup una avalaakkaanga. Taava tarninga ikuallappoq. Uffa anori pinnguaqatigalugu timmeralaaqatigiinnga. Sukkaniullutalu allanillu eqqarsaateqarpallaarata piginnaassuserput alutorsaatigigipput. Massa piginnaassusaa paasinngikkaluarlugu. Sunaana illit ikummatigaajuk? Ujaraava isuguttasumik aallortartoq. Nungujuttumillu aamaqartoq. Imaluunniit imerpalasuua aalartut illuni ilunni ikummarissaalluni kaaviiaartoq. Imaluunniit ikummatit anersaaraajuk? Anersaarpulluunniit ikummatigaajuk? Pinnissuseqanngittungaluunniit avalaakkaanga. Qaamaneqanngittungaluunniit avalaakkaanga. Ilisimassuseqanngittungaluunniit avalaakkaanga. Ilisarsinngittungaluunniit avalaakkaanga. Kiinaa soorlumi tassa tarrarsuut imerpalasoq. Nipaalu qinngornerup ilorpiaa akisuasoq. Oqalunngittorlu, erinarsunngittorlu, torlulaartanngittorlu. Ila tusaasap minguissusia. Iluliaminernik amerlasoorsuullutik sapanngatut kuersatut avatitsinni avaqquasut akuttortilersut qattungarnup imaani avaqqukkiartulerpoq iluliamineq ipilik, mingulik, anarluk, tarrareqqiffaarilluni. Isummap pulavaanga, iluliamineq ipilik, mingulik, anarluk, tarrareqqiffaarittoq, useqassasoq ujaqqanik erlinnartunik qaqutigoortunik, qamani kangerluup qinnguani, sermip piigarfiani, nunap, marrap, ujarallip, siuartallip, sissami immap killingani, sermip piigarluni, naqqinnilluni usiliussimasaanik. Iluliamineq avaqquttoq, ipilik, mingulik, anarluk, tarrareqqiffaarittoq, qattungarnup imaani, arriitsumik ingerlalluni, assakaameriarluni iseqqavoq. Usini ujaqqat erlinnartut qaqutigoortut, avatitsinni imaanut kivillugit. Takanna avatitsinni immap naqqani, ujaqqat erlinnartut qaqutigoortut, maanna ilisimalikkatit. Suut tamarmik putuulerput. Ullaaq kaasarfinnut kaaleriallarama putusimasut. Imannguilu tamarmik peqaratik. Imerlunga aallartikkama soorlu aamma aqajaruara putulissuaq. Nunatta karsiagooq aamma imaarussimavoq, sukkunngooq pinerpoq putoqalersimagami. Ilaasartaasuinngooq aamma tuniniarpaat, aammagooq taakku putoqarami. Aammagooq panna usuunik putoqalerpoq, seqernunngooq kuuffigilerpaatigut. Suut tamarmik putuuginnakkasimmata putumut pulavunga putuillunga silaarullunga, imerlunga putumut putuillunga, kiisa aamma silaga putoqalerpoq. Uluaga pullalerpoq kigutikka putoqarmata, sangatak sunaana simigilarput. Lars Emil putuminik mamittoorsimavoq putoqqajunnaarpoq. Putorlu peerneq ajornakaseqaluni, kisianni tassa simillugu, simissaraluagullu tamarmik putukkut nakkaasimallutik. Taava aamma siornaannguatsiarpoq upernaaq Aarhusimi atuarlunga organisationsteori atuarlugu, suliffeqarfiit naalagaarapassuit eqqaaneqarmat, allat eqqaannginnakku namminersornerullutik oqartussat. Uanga taakani suligama taakku misilittagaqarfigilaarakkit. Naalagarsuit illuanni. Naalagarsuit illuanni naalagaaqqat amerlaqaat, amerlaqaat naalakkamut qujanarniat. Qujanarniat iluatsinngitsut, qujanarniat anneruniuttut, akornanni silaannaq tipeqaqaaq singaannermik, singaannermik tippattumik isussukuluummik nipilimmik. Isussukuluutit nipipalaavat nippakkiartortoq, tujorminarsiartortoq ullut tamaasa, allisarpoq iminngisimaarnerup oqalutitsinerani. Oqaluneq tuffissaqartanngilaq naalagarsuit illuanni, naalagarsuimmi naalagaaqqallu kisivimmik naalagaammata. Ilumummi oqartussaatitaanngitsut naalagaanngitsut naalagaaraanngitsullu, qaangiit tagiagaapput, tagiagaapput oqalunartut nipputaanik. Naalagarsuit naalagaaqqallu illuanni ilisimassuseq sullerissuserlu apeqqutaanngeqaat suunngeqaat. Qujagisaassuseq inissitaassuseq naalagaajumassuserlu, kisimik tassa apeqqutaasut taakku kisimik. Sullitaasut sulisuusut, sulisuusut nalinginnaasut, kissaataat piumasaat siunnersuutaat, singaannerup anneruniunnerup minnerusorinerullu, aqqini tammartaraat naalagarsuarmut tusartitaaneq ajoraraat. Naalagarsuit naalagaaqqallu illuanni, allannguineq pitsannguineq ajornaqaat, anguneq ajornaqaat. Immikkut oqaaseqarfigilaarniarpat pissutigalugu uagut aaqqissuisuusugut tassalu Jesse Pariat, Hans Antonsen. Imaatissimagut maani taamatut saqqummeqqaarnermi piukkunnartutut kalaallit oqaasiinik atuillarpassutsikkut aammalu oqaatigiumasanik erseqqissumik oqaatiginnissinnaammat taalliatigut anersaaqarneq. Taanna takutissimasat assorsuaq uagut pingasuulluta nuannarisimavarput, ulluni pingasuni peqatigisimagatsigit. Oqaatsinik atuillarpassutsit assorsuaq tupigaarput, taama pinnertigisumik anersaaqartigisumillu takutissinnaagamik. Tassa ilinniartitsisoq aajuna. Nalunngilarput kalaallit oqaasii aamma qanoq allanneqarnissaat aamma pingaartittorujussuummat. Kialuut eqqumiitsuliortutut aamma nuannaarsimagatsigit. Allat tamassi aamma nuannaaratsigit, kisianni aamma immikkut perusussimavarput, taamaattumillu illit kajumissaasorpatsigit 4000 kroner. Hallo. Suit? Sumiippit? Asamaani. Maanngarniarit. Qaa. Sumut killikkavit? Torrak. Sivitsormat. Kiisami kutaa. Kutaa. Femtisaalimut tikilluarit. Takuammi uma isikkugivinnequ. Ila. Qujan.